Nvmlat taq Gvray ang Jejú svng gvzà oqà wvnge. Mòngkà tálv́m dègǿshìnøng we vnvm vchvng rvcv́ng cèrì shvngbe svng gø gvzà oqà wvnge. Rvtø̀ yalvng nøngmaq tiqdø dvshatshì nø nònggùn lushìlv́m mòngkà nø dvbùshv̀ng Luka 8 tut 1 ciq kèní 3 ciq vdòng taq vl we mòngkà íe. Shànshér kàru rølv́m íe. Wemèpvng kadv́ngte màlé dvgvp Yesu nø coqcv́n 12 pè nvng Gvray mungdv̀n dvbùshv̀ngkà dvsha ngò taqsórí wamà rìngzì vrv̀m svng dvríshìá mì. Vzv̀ng Yesuí cáng mvgv́m nvng záyv̀ng tiqpv̀npv̀n dvbānā yà ngà we svmaré tiq mvdò gø zv̀ná mì. Vrá cáng shvngøt lòng lú ngà màmè Magdala mè Mari nvng Herod chø̀m øp pè Kuza chø̀mè Yohana nvng Susana nvng dvgá mvme mèí gø cà nò sórí angmaq vdè gv̀msùng lá ngò nø Yesu nvng coqcv́nrì svng dvzø mòe. Shànshér kàru yaciq la kèní nøngmaq dvshatshìlv́m mòngkà nø dvzømshú wa we mòngkà íe. Dvzømshú wakà nø tiqmaqí nø cip ra dø lá nì we vyǿm we kà dø dvda mì we bv̀nlì íe wa nø dvda mì we gvzá v̄le. Í we vcip vyǿm we bv̀nlì gø mø̀í té ring nø té vchvk we bv̀nlì íe. Gvzá vpǿ we kà gø íe wa lòng cíngshì lòng íe. Wenø yayv́ngø Yesu nvng coqcv́nrì nø Gvray mungdv̀n dvbùshv̀ngkà dvsha ngò nø wamàrì rìngzìrì vrv̀m tvríshì yà ngì wae. Wekvt vzv̀ng cáng lùngaq mà we záyv̀ng dvbānaq mà we svmaré tiq mvdò gø zv̀ne. Vrá cáng shvngøt lòng lú ngà màmè Magdala mè Mari gø Herod chø̀m øp pè Kuza chø̀m mè Yohana nvng Susana dvgá mvme gø báe wae. Wenø angmaq mvzèí nø angmaq vdè vdá lòng gv̀msùng lá ngò nø Yesu nvng coqcv́nrì svng dvzøm yà ngà we tvrà shø̀n yà ngà. Wenø yayv́ngø vkàngpè Yesu dang èyà ngò dvgvp Yesu nø Gvray gø íe, vsvng gø íe. Gvray tiqyá yakainúng í nìnø vsvng gø tiqyá yakainúng í pè Yesu íe. Í we coqcv́nrì nø vsvng wa íe. Wenø Yesu nvng coqcv́nrì svng pàwálv́m dvzø mò má wa nìnø Gvray mungdv̀n dvbùshv̀ngkà dvsha ngò rvt dvzø mò we tvrà yv́ngshì lòng íe. Wervtnø dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taq nøngmaq gø dvzømshú wáshì ràe. Dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taqø nøngmaq gø dvzømshú íshàe wa lòng nø mòngkà yaciq kèní dǿmshì ràe, sháshì rà lòng íe. Angmaq mvzèí nø angmaq jà gv̀msùng lá ngò nø dvzø mòe wae. Íe dèni nøngmaq gø nøngmaq vdáì lòng taqkèní nøngmaqí lú nì pv̀n taqkèní nøngmaqí nguq nì we sháì we zìdvng kèní vkàngpè bv̀nlì taqø dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taqø dvzømshì ràe, zí kvmshì ràe, shvrúng kvmshì ràe wakà shvngøt we íe. Shvngøtshú 11 tut 1 ciq taq yadø shø̀n we. Nàzi dòng nø tìrì svng dèca ngò. Mvme ni mèpvng welòng nàí èlún lú ngòe wae. Vkàngpè dvpvt nøngmaqí lá ngì we, nøngmaqí zíì we, nøngmaqí dvbéì we, yalòng nø vdè kèní be dø shv́mpv̀n íe, yúmøm dø lv́nshì pv̀n íe, vmvng dø dvda mì pv̀n íe. Inìgø welòng tvle vjú ìshøt ìgv̀n nø vdèí vzv̀nglvp mvzv́n lúnlv́m Gvray dv́nkà v̄le wakà íe. Wenø zídòng yalòng tì svng dèca ngò nìnø lúnlv́m vrá tìkvt vm vdèí vm lúnlv́m mvtú tvrà nø pá gø màvl we íe. Iwe mvme ni mèpvng welòng nàí èlún lú ngòe wae. Yalòng nø vdèí wàì we bv̀nlì vdèí dvbéì lòng nø be dø vmvng dø shv́m nìgø Gvrayí rá tó dø èshøt lúnlv́m zílv́m dv́nkà v̄le wakà shvngøt lòng íe. Vrá dvbùshv̀ng Mati 10 tut 41 ciq vdòng taq gø chaqdvp shø̀n yà ngà. Kàdvtutshú gǿ svng vtoò gǿ a ngí nø kàdvtutshú gǿí lú nò we zibè lún lú ngòe wae. Vnvm vchvngrìé, Gvray bv̀nlì taq dvzømshàì lòng nø cǿm we mø̀í, Gvray bv̀nlì wa we svrarì svng zíì we, tubù mì we, yalòng gø vmvng we mø̀í, nøngmaq dvpvt vjú zìbè v̄le, nøngmaq dvpvt Gvrayí ìshøt ìgv̀n vzv̀nglvp dvgø̀ò lòng íe. Wervtnø dvzømshú wáshàì we taq nøngmaq nònggùn dvkv́ngshàì nø nøngmaq nøt vshò weí nøngmaq svng vwv́ng ngàlv́m Gvrayí zìbè v̄l lòng kaq svng dvda mì nø Gvray bv̀nlì taqø, dvzømshú bv̀nlì taqø nøt lø̀mlø̀m dvzømshìlv́m rvtnø nònggùn zí dvshat mvyǿ lòng íe. Wervtnø nøngmaq shvngbe nø kàngpyò dvzømshúrì wa íshàe, dvzømshú shvla wáshàìé wv́ng nø dvshatshàì we mòngkà yayv́ng na ròe shvngbe svng pà mvrá.